Voilà, musiɓɓe, assalamu alaikum. Comme vous le comprenez, haray ko Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko non woni ɗo, musiɓɓe. Nous-mêmes, la nuit, on travaille, c'est normal. Haray ko anndintingol ɗon, meɗen ari yettugol siwtaaɓe ɓen. Haray ko teddugal e mooɗon, musiɓɓe, onon wonɓe siibude Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko jaawo naatana. Ko fii boobo tun wata yaltingol goɗɗo jemma, musiɓɓe, haray no yirɗo ni. Allons, allons. Voilà. Donc, doucement, hein. Très doucement. Voilà, coucou à tout le monde, mes amours. Salam alaikum. C'est votre Mariam Touré, Mété pour les intimes. Donc, haray ko anndintingol on, ko jaawo naatana, ɓen partenaire ɓe amen ɓen, ɓen ari yettugol siwtaaɓe ɓen. E triplé ɓen, ko ɓe tato woni ko jibinaa, ɓiɓɓe worɓe tun kadi, musiɓɓe. Haray ko teddugal e mooɗon on fow mooɗon. Haray comme vous le comprenez, namaste ɗum ɗum ɗo ɓaawo, voyez tout ça. Namaste ara ɗum ko woni ɗo e mum. Doucement, hein? Doucement. Doucement. Travail la nuit, mes amours. En tout cas, nous sommes. On va marquer la pause en attendant. Ah, on va marquer la pause. ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. C'est comme ça que nous travaillons. On travaille la nuit puisqu'il faut aider les personnes qui sont dans le besoin, hein. En tout cas, merci. Excusez-moi, madame, s'il vous plaît. On va marquer la pause. Voilà. À la maman des triplés. En tout cas, merci pour l'attention. C'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. On prend les images. Tout est vidé. On va marquer la pause. Voilà, mes amours, c'est une surprise. On va faire. Assalamu alaikum, biro. On e jam? No hayfi? Bay koy koy. Awa. Jam tun, on voit les choses. No hayfi buy. Ko onon woni jooma galle ɗen? Iye. Haray ɗo ko jaawo naatana. Ɓee ɗo ka mooɗon logine. Awa. Allah yettama. Min ko Mariam Touré mi wiyete. Ko mojobere men jogitii wallitooɗo miskiinaaɓe e julɓe Allah ɓe fof. Haray ko batte ɗum ɗon woni ko ɓe humpiti haray e ɓiɓɓe no heɓaa gaa ɓe tato ka meɗen gaa. Ɓe yahuno, ɓe holli men maapunde maɓɓe nden. Haray ko hannde non woni ko ɓe holli men ɗum ɗon. Haray ko batte nden moƴƴere addi men ɗo. Awa. Barka Allah. Awa, awa. Awa. Allah ko mo amin. Amin. Allah wala biro. Iyo, holtana men kawtal ngal ɗa. Ɓaylan tangini ko ɗum haray addi ɓen ɗon. Haray ko ɗum addi men, nani. Allons. Ci. Konkon, assalamu alaikum. No hayfi? No hayfi buy? Ko ɗo wonɗon? Ok. Ah. Hay so wullaali, jooɗe. Non, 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 madame. On ne pleure pas, chérie. Reste tranquille. Ça va aller. Allez, on se calme, chérie. Ça va aller. Non, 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 non. Vas-y, chérie, reste tranquille. Yo, to nani? Ça va aller, non? Allez, on envoie ça rapidement. On ne pleure pas, chérie. On ne pleure pas. Là, ben, mi tawi paɗɗe. Je suis désolée. Boobo ɓen no e jam? D'accord. Oh là là. Bien. Barka Allah. En tout cas, mesdames, messieurs, merci à tout le monde. Sortez massivement. C'est ce qu'on appelle une organisation humanitaire qui assiste les personnes vulnérables, les personnes qui sont dans le besoin. Et là, je vous apprends, tout ce cadeau ne vient pas de l'État, hein. Ça vient des personnes de bonne volonté. Nous voulons tellement que l'État nous assiste, nous voulons tellement que l'État assiste les personnes qui sont dans le besoin, qui sont dans le besoin. Mais pour l'instant, on n'arrive toujours pas à avoir la chance. Mais néanmoins, on prend bonne note et puis on tient bien. Voilà, et puis on continue à faire nos activités, hein, voilà. En tout cas, merci à tout le monde. Ça va continuer à vous surprendre, hein. Donc, c'est pas encore fini. Mesdames, messieurs, merci à tout le monde pour la fidélité, hein. On va marquer la pause, autant pour nous d'appeler aussi les voisins, parce que les voisins veulent tellement voir. Les voisins sont là, regroupés quelque part. On va marquer la pause et puis on vous revient. Haray min ko Mariam Touré mi innete, ko mojobere men jogiti wonde wallitaade miskiina ɓen ka meɗen Mamou ɗo. On tini haray mi humpitike haray neene, o debbo ɗo woni ko jibini boobo ɓe tato. Haray ɓe fof maɓɓe ko worɓe. Ko adii adii ko hiɗen tori Allah. Yo Allah wurnu payɓe ɓe, waɗa barke e maɓɓe. Yo Allah okkor kadi ɓe heɓaali ɓen fof ɓiɓɓe, beri heɓɓe ɓen kadi yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Haray menen mojobere amen nden, ko fii Allah woni wallitorde julɓe Allah ɓen fof. Mo men anndindiri, si tawi woni Allah no muuyi men wallay mo, si men anndindiraa si Allah no muuyi men wallay mo. Ko ɗum waɗi si meɗen arde wallugol julɓe Allah ɓen, ko fii Allah men woni ɓe wallirde. Men anndaa hay e gooto, ko fii Allah men woni wallirde julɓe Allah ɓen fof. Haray ko hannde ɓe hewti ka suudu, ɓe holli men maapunde maɓɓe nde men yi'i situation booboɓe. E ɓiɓɓe no fotata ɗo ni hannde ko Allah wata wurnude ɗum, Allah wata wadde barke e maɓɓe. Hara menen ko men wata wadde ko jundugol tun annuye men holla annuye na doole amen kadi. Ɗum ko yewto waɗama ɗo fof ko partenaire ɓe men holloniri, wonɓe tambitaade mojobere amen. Kala ko men immani ɓe immo, ɓe walla men, ɓe jannini fii amen, ɓe sembini fii amen. So yi hannde ɗum ɗo fof ko wawi mottondirde ko barki Allah e julɓe Allah ɓen fof. On tini haray donc wona yen yawu piiji ɗin. Haray ɗii ɗo piiji fof ko teddungal heɓori, ko jikke ɗi heɓori. Haray ko fii raɓɓindingol piiji ɗin ko waɗi, si mi waɗi on hito, onon ɗo fof ko neeniraaɓe amen. Donc, si tawi woni on iwi ka mooɗon, on ari, on ɓadike men, on holli men, hiɗon humpaa ko men addi kon, haray meɗen haani jonnugol ngal teddungal. Sinaa ɗum ko woowi ka men, sinaa hara ka Facebook hiwɗon, si men ari meɗen hunaade ɓe, men addani ɓe, men yejjito men yaha. Ko non tinni ka meɗen gaa teddungal mawɓe no ɓuri e sembude e piiji ɗin fof. Haray ko batte ɗum woni ko men noddani on. Haray ko ɓuri e raɓɓudugol kon, haray ɗon anndi ko ɓiɓɓe tato hewti ka amen. Haray ɗum ɗo ko valise ara non ni. Valise ɓee ɗo hino mari complet indice Dakar ji ɗin 15. Boobo ɓee no mari ɗo complet. Bimbi ay nola madame, ɓiɓɓe ma ɓe heɓaali ko wattu. Min mi yaafan ko fawɗa e Allah. Si Allah okki ma ɓiɗɗo, o waawete kadi wallude no neyra boobo ɓe ma ɓe. Bien. Donc haray, min yahuno kadi ka friperie, min soodi conci friperie o. En tant que ɗo tun ɗo yo, min naa nde o soodanta ka ɓiɓɓe on conci. Kono, pour l'instant, ɗum ɗo fof ko valise boobo gooto ni. On tini, ɗum ɗo fof ko friperie ji ni. Ɗum ɗo fof ko waɗɓe friperie ji ɗin, wattonɓe kadi ɗi conci indice ɗo. Ɗi conci woni ɗo fof, haray ɗum ɗo. Amin. Ɗum ɗo haray ko valise gooto on ni, nan. Ouvre-moi l'autre valise là. Golle ɗe, nani. Allah, amin. Allah waawi, Allah yoɓa ko ɓuri e moƴƴude ko moƴƴi kadi. O wayli ɗum. Allah moƴƴi. Ɗo kadi ko valise ɗimmo on ni. Ɗo kadi c'est la même chose. Hop, ko kañum nan. 10, 15, 15. Haray mo bee maɓɓe no mari ɗo friperie ji ɗuuɗuɗi, kañum ma e conci ɗin ɗo ka bee 15. Nan, haray ɗum ɗo ko kañum fayti. Moƴƴugol anniye kadi woni ɗum ɗo, moƴƴugol anniye, moƴƴugol anniye, neene. Ɗo kadi ko valise tammo on ni, fof ko gootum, nani? Haray fof ko gootum. Ɗum ɗo haray ɗii ɗo valise ji tati, ko fii paykoy, ko fii boobo ɓen ni. Haray ko teddungal mo, non, on peut mettre ça là-bas. Mais quelque part, on met ça ici. Bari, joɗɗini ɗon, wallin ɗon. Ɗo o way tuunirde ɗi. Waɗu non. Ɗum ɗoo ko carton ɓira on ni. Meɗen anndi boobo si siwtaaɓe si heɓaama, haray neene joon no hatonjini ɓira on. Haray ɗoo carton ɓe no mari ɓira 12. Haray ko teddungal mo nani. Haray noon en heɓii ɗoo hino ɓira on. Ɗum ɗoo ñamminton boobo ɓen. Haray heɓii ɗoo carton tati ɓira. Haray ko teddungal mo nani. Haray kañum. Ɗum ɗoo kadi ko ko men yehi ɗon soodugol ɗi piiji. Haray ko kamɓe kadi faaborii men ɗum ɗoo. Ɓen ɗon kan no wallitii men golleeji ɗi moƴƴa. O yii ɗum ɗoo kadi e ɗoo serviette tati. Ɗum ɗoo fof haray ko teddungal mo nani. Ɗoo kadi ko Hajja Kajjata ɓe wallitori men ɗum ɗoo. Kala ko men jokki, ɓe tambitii men, ɓe wallitii men. Envoie le valise pour la maman. Ɗo ko Allah waawi on yoɓude, nani. Allah yoɓi ko ɓuri e moƴƴude ko hande e moƴƴo go waɗ ɗum ko Allah joni ko ñamugo. Donc, haray o valise ɗoo, ko valise neene boobo on ni. Haray neene boobo kañum jibinɗo ɓe ɓiɓɓe, kan kadi mo hatonjini ballal. Conci ko o ñowa, haray min heɓanii mo ɗoo, ɗum ɗoo fof ko premier ji ni. Haray hino ɗoo complet 10 woni ɗoo. Haray o complet 10 ɗoo, an kan neene boobo ko ya ñow wattoɗaa dankoɗaa boobo yo, neene. Ɗoo go'o, tati, nayi, joyi, jeego, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, 10. Haray ko teddungal mo nani. Envoie-moi le carton là rapidement. Il faut être rapide, Bari. Ɗum ɗoo carton sabunde ni. Ɗum ɗoo ko sac Omo on. Haray ko ɓe huppirana paykoy fii. Haray kadi ko watti e mum addi on Pampers ta. Pampers ji ɗin kadi, hino ɗoo paquet nayi Pampers. O paquet nayi ɗoo, haray ko fayitin ko fii boobo ɓe nan. Ɓe samba. Ngal poorewal ɗoo. Mi waawataa yettude ɓe adduɓe ɓen ɗoo fow ɗoo. Menen ko partenaire ɓe amen. Haray ngal poorewal ɗoo kadi, ɗum ɗoo yonay fii paykoy koy. Sa looti o ya gañi, loota kadi o ya nani. Haray ɗi saaku ɗi maaro ɗoo, yo bidon nebban. Ɗoo saaku basalle, o wallitora ɗum ɗoo fii ka dennugol paykoy koy. Si woni kadi feere heɓoyike, min hewti. Huunde men fodaali on. Pero ko men addi kon ɗoo, haray ko ɗum ɗoo mojobere men nde waawi hewtinde on nani. Haray ko ɓurtugol muññagol, muññora fii Allah wooti annabiijo. Anndita ɓe ɓiɓɓe, wonaa doole maa addi ɓe. Anngal moodi maa, kono ɓiɓɓe ɓen ari. Teddinaa moodi maa, wonaa ka dewgal maa muññoroɗaa fii Allah wooti annabiijo. Goɗɗo innu maa woyinnaa ko Allah muuyi. A nani? Kala ko hiwɗaa waɗi, anndu ko Allah nani. Ɓe ɓiɓɓe no waawi wonde lanɗo janngo, hara ɓe nafay kadi woɓɓe goo tampuɓe goo. Aduna anndantaako. A nani? Jooni biro menen ko ɗum ɗoo adduno men. Haray men nani. No weltana Lagine fow, no weltana leyɗe ɗe fow, no weltana. Wallahi, min o jiwa an ko toon no bila wi. O mari o tiri wala. O jiwa men suudu mum sunu. Awa. Wala ɗon Allah waɗa ɗon. Allah waɗa ko ɓuri e moƴƴude. Awa. Awa. Yalla ɓeydo on. On jaaraama. Awa, awa, awa. On jaaraama. On jaaraama. Awa.